Arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaddhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado. Oi, mane, prottek din Siboli pujo, Songho dan, Ostoporiskar dan, Buddho murti dan ayo, pindo dan. Ene to ama, mor bektigoto jibonot gom biyai de, bibhinno manuj lagot peleyo. Ei, bishesoto jara gom protisthanot poron, gom background-oi ejon, sanye Sangma dega no jai de ai, ekka lega pora parile Sangmai, dhormo ekka hom bicchej jan. Te tar moddhe tui ekjon birol ai de, sanye hom dega jai de ai. Ene goron, agon je mor hoikku, hintu dega jai de, oi botoloi ba ugure udinei ekkena mane position edik sedik oye de ai de. Te iyen hoito tomar ekkan porom sobhaggo. Ar judi to baba bajite do aro bej huji olun de. Asole ei hamani bekkune guri no paron. Tenga hoito bahut manje hamadon. Tenga hamana to boro jinis noi manjo jibonot. Nije guribatte je ekkan mon manisokota to mono bidire je iyen pojon gojje. Continue je 6-7 dine ekkan ham gorana, siyen je sigon ham noi. Je iyen hoito ei poroborti jibonot, iyen hoito poroborti hodayo hi, hoito ei jonomot dega jabo de tar ekkan gom hissu guri der, de, gom ekkan thela der ai de. Te iyen do thik ene, Bhogoban Buddhor mote, kormo phol ebong porohal bicchej no ole, dan dokkine guri no pare. Dan dokkine gotte obossoi porohal bicchej ja pore, ar pasapasi olode oi tui je ekkan ham goror, iyenor je ekkan phol age, iyeno obossoi mane jatta ham noi ai, ei bicchej gorana jinissan de. Te bicchej no gotte je iyen hoito gorana possible no olo noi de. Te tollai ei iyen do ekkan hub, jekke sunyong sekke hongor, mane iyen ekkan hub gom ham. Iyen sadharonoto je dega no jai. Te tui je haman goror ba bortomane je obostha dagoj, mui do ene torani nei je bahut aja gorong ai de. Amare bele onek hissu guri dibe sen noi. Ontoto ei tor bektigoto ei je sigonottun dhuri to ma babe tore paleyon ba jar iye loi tui dangor oyot, pasapasi olode iye, iyen do ene thik manuj ikko hono gai gai se dangor oi no pare de. Je asole balukko manjor obodan ei ikko poripunno manujor songga hon de ai de. Jemon hoito bana do to madai tara jonmo don de, hono to always do hono tara rage no paron, aro hoto tor aju, nanu, hutto, jetta bibhinno manjor help oi, tui ar dol lung mocche de, soto boro bekkun ashirbad. Te tollai oi mane mui sange olode nijo bektigoto jibonano hub joto dur pare ontoto ekkan gom niyom niti loi thana, ar pasapasi olode ja pare mane nijor shokti samortho onusare gorib dukkolla ekkan gom obodan rage jana goi. Jemon mui helle hongotte bhante unore, jene eke Deyan babu onek tengar malik te asole de, jemon gotobar, Ijip dejone Joy Narayan babu jekke mojje, oi Amit babu soru ai, jemon te, tar pijone cash pele jede 10 koti, mane etane odane tar sthabor sompotti around sombhoboto 25 theke 30 koti tengar malik te. Hintu tulonamulok mane to hub kripon. Mane dan no gore de, karon income tax-ot sagori gocche do, prochur tenga bani. Te pasapasi ta jameibo jehetu gom position. Te bekkani milinei, dora jok mui ubon obar sange ai. Te ei, ene do amar dhormo ano je manob dhormo, manjore help gorana, ikko manjor je kortobbo, ikko manuj ijebe ai. Te ei, hi hoide, jemon te eke Deyan babu je Khegara iye hi nang, TDC saro pase opposite je jagani age. Te sutte Deyan para. Sot do tar 50-60 koti tenga, iye elo, jaga elo ai de. Jemon mui hongotte tar jodi buddhiman odo, jen tara do ene sawa pawa hissu nei aro. Jehetu overall mane ja ja iye age, sen bekkani fulfill oye tara. Te hoyede, te do hoito jaga hiju biji nei. Iyongo nange ba mui hong, te iyongo nange no do. Ontoto jodi ekko trustee guri di jede bele, 10 koti tengar ekko trustee guri di jede, te se trustee gottun ja interest ejon, se interest-un hoito gorib dukke manje sahajjo guri parilun. Bibhinno bhabe asole sanye datobbo songstha guri tulana jai, Bill Gates jai tara nege muge guri tulon. Te sini do mane ekko gom manjor ham aide, mane tar hajjo goran balloi se manujor to sini bede, te asole manuj gom nebo. Te tenga mana ba tenga joma gorana se to bor bisoy noi. Tui jodi tor eto tenga tenei, te jodi tor attiyo sojon, tor protibesi, footpath-ot puri than, tor eto tenga thanan hono sartokota nei. Jemon age dinot, hi hoide, majon manuchune, manjore je dhan udoddon, sol udoddon, bibhinno bhabe help no goron nei. Help. Te majon manuch thele olode gorib manuchunor sen ekkan asroy. Mane, jen Budi Ablante prai hoi, hi hoide, te do Budi Ablante bej guri hana anor bari try dide. Mane, gorib dukkar try dule dale habana, jemon te Budi Ablante. E Hagrasuri mul station-ot, tarpore Matiranga, indi age Bijitola, balukko jagatte auto five gari di. Mane prai hajar foot sigun. Tar nijor uddogede, tar nijo tenga loi. Jen gotobar tara sikitse guri ette bohut tenga don. Tenga dine te sikitse guri ette siget, pitte siget, ja tenga bacchon, 1 ton bodi sariyat, 1 ton sol hini dide. De, prochur dan gore te de. Te, hi hoide, ui bekkani milinei mor hoda olode, ei yo no thik, nijor balance-an thik ragenei, ja pare shokti samortho onusare je manjore help goron dorogar. Jemon tui sikkagan. Jodi hoito ortho binimoye dor, hintu je bohut punyo or. Karon tor iye je, iye hi hom, ei guideline loi, tor prochesta loi, tar ekkan gom place ot utton. Tara jodi mane, tengan do ekkan bor bisoy noi, tui je ekkan andolon